Kawsankichichu, paniguna, wawkiguna? Ñuka shutimi an Kevin Grefa. Kay punlla yachankaranchi ayllugunamanta. Hola, amigos y amigas, mi nombre es Kevin Grefa. Hoy aprenderemos sobre los miembros de la familia. Kawsankichu, ñañaguna, turiguna? Ñuka shutimi an María Salazar. Kuna punlla yachankaranchi ayllugunamanta. Hola, amigas y amigas, mi nombre es María Salazar. Hoy vamos a aprender sobre los miembros de la familia. Kallarishun. Comencemos. Imaray ruku mama? Abuela. Ruku yaya? Abuelo. Apa mama? Bisabuela. Apa yaya? Bisabuelo. Mama. Madre. Yaya. Padre. La mama. Madrastra. La yaya. Padrastro. Ushi. Hija. Churi. Hijo. Imaray ñaña? Hermana entre mujeres. Wawki. Hermano o amigo entre hombres. Uki. Hermanos de sangre. La ñaña. Hermanastra. La wawki. Hermanastro. Mayan ñaña? Prima. Mayan wawki? Primo. Turi. Hermano entre una mujer y un hombre. Pani. Hermana entre un hombre y una mujer. La pani. Hermanastra. La turi. Hermanastro. Imaray awya? Consuegros. Ayllu. Familia. Awya mama. Consuegra. Awya yaya. Consuegro. Ñaña pura. Entre hermanas. Wawki pura. Entre hermanos. Warmi ñaña. Hermana de la novia. Warmi turi. Hermano de la novia. Kari ñaña. Hermana del novio. Kari turi. Hermano del novio. Imaray warmi wawa? Niña. Kari wawa? Niño. Warmi mama? Suegra de la mamá de la novia. Warmi yaya? Suegro del papá de la novia. Kari yaya? Suegro del papá del novio. Marka mama? Madrina. Marka yaya? Padrino. Kumari? Comadre. Kumba? Compadre. Marka ushi? Ahijada. Marka churi? Ahijado. Chillama ka tukurishka kuna punlla. Kankunara kumbiranchi rikunkawa, ñukanchi anchi Pishcuri Cuychic. Ashka pagrachu. Esto ha sido todo por hoy. Síganos en nuestras redes sociales como Pishcuri Cuychic. Muchas gracias. Hasta la próxima.